السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Nya su isa a tudtulan a nakaganat kani Ustadz Sagir Salindab, a ya nin title na sipat a siksa kanu taw a dili pebpuasa sa ulan-ulan nu Ramadan. U mauma den su kapebpatay na taw, na dala den makagagalun lun, u di ya tabya na su Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Aden kanu manga taw, amayka panudtulan sa kanilan ataw ka panudtulan sa kanilan su naraka, na dili pon silan kagilekan. Inunta amayka makailay sa kanilan sa kubur, na mamakauliang sekanin sabap sa kasangat a gkalidu su ginawa nin. Aden isa a babay a minangay sa walay na isa ka ustadz, sabap sa ya nin kahanda na gkalidu i ginawa nin kani kaluma nin. Sabap sa pebpatay den sekanin. Na entu ba gay na dua gay bu, tupan ka pakauma den su ulan-ulan nu Ramadan. Sa timpu a entu ba, na ya pidtalu nu ustadz na batian, tig'in, sa Yasin. Sabap sa pidtalu nu Rasulullah na batian su taw a pebpatay sa Suratul Yasin. Ugaid na dala bun matay su mama, taman sa naisegan pan i kapedtekab-tekab bun nu mama. Sa sangat a gapasangan na kapebpatay nin. Na guna den mauma su gay na Isnin, taman sa Salasa na gay na puasa den. Na guna den sekanin matay sa uras na 3:00 sa magan sa mapita, na tinawagan nilan su ustadz, taman sa ya nilan nadtalu: Ya ustadz, na minatay den, tig'in, su mama. Na ya inisumpat nu ustadz na pila i ginawa, ka entu den su kahanda nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na ya nin menem inisumpat kanu ustadz: Ya ustadz, tig'in, na ya, tig'in, kalinian na babay a nya na seka, tig'in, i makapaligu lun. Guna su napasad su entu ba a kutika, na inangayan nilan su ustadz taman sa nilapit nilan. Guna den sekanin makauma sa walay nu entu ba pinatayan, taman sa niliguan nin den nu ustadz su entu ba a minatay. Na kanu entu ba a kutika na pagiseg bun su manga uras na gaygay na kapebpaigu nin lun. Na su bangkay na minatay a nya, na sipat nilan lun i pegkadu. Pegkadu den. Taman sa mamakaidsa silan sa ngin, tig'in, i madu a nya. Na ya nilan nadtalu na basi aden san minatay a uled. Na guna mapasad su kinaligu lun, na sinapuat nilan den su bangkay na mama. Taman sa pegkadu bun su bangkay na entu ba a mama. Ka apya su minjamaa lun sa kinadsambayang lun na pendapeng bun silan sa manga ngilung, sabap sa sangat den a benal i kadu nin. Na guna mapasad su kasambayang lun, na sinapuat nilan den ka isagil nilan sa kubur. Sa ya nilan gagedam kanu bangkay a minatay na sangat i kadu nin, taman sa maugat den i gagedam nilan lun. Na guna nilan mauma su kubur, taman sa inibetad nilan den su bangkay lu sa kubur, na pinantakir nilan den, sabap sa adat entu ba galebekan nu mauna a nakasabut, ka endu kun pan pakasujud sekanin. Na guna su napasad entu ba a kutika, na nakalebeng den, na ya nilan bun den nakineg lu sa didalem nu kubur na pedsagisi. Na midtalaguy su manga taw, taman sa inabat nilan su bangkay, ka naadenan sa ig su kubur sa ya nin kadalem na taman sa aleb. Na inidsan nilan su ustadz. Tig'in: Ustadz, ngin i enggulan tanu? Na ya pidtalu nu ustadz na kumalut tanu, tig'in, sa sawalu a kalut. Na ilay ka mambu i manga taw a nya na dili den pedtika sa kadu nu bangkay. Na pegkalipedes den i manga tian nilan sabap sa timpu den na kapebpuasa. Na inilebeng nilan den su bangkay nu mama. Taman sa gay na kabaguli den, na ya pidtalu nu kaluma nu mama: Ya ustadz, tig'in, bagu ka, tig'in, muli na induwa nengka pan, tig'in, si kaluma ku a minatay, ya ustadz. Na ininduwa nu ustadz su mama. Taman sa endaw i kinapasad nin nenduwa na inidsan nin su kaluma nu mama. Ya nin tig'in: Bai, ngin besen, tig'in, i amal na kaluma nengka nya? Na ya inisumpat na babay: Ustadz, tig'in, na naka-56 lagun kami den kani kaluma ku, na dala, tig'in, sekanin puasa. Sabap sa ya nin, tig'in, tindeg na babaya den sekanin pakanaraka sa sia pamun sekanin sa dunya. Apya ngin pan, tig'in, i kategel na ustadz, ulama, u di ya ngin pan i ukit na katarbia kanu ped nin, na mana malegen pamun silan ka pamelitialan. Ugaid na amayka makailay den silan sa makalidu sa ginawa, na aden entu na pegkabagel su amal nilan sa pantag sa gilek kanu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Su nya tudtulan, na aden entu na makangguna salkitanu langun, sa aden entu na ma-pride tanu sa mana ka sekitu den su Allahu Ta'ala. Na ingatan tanu, sabap sa sia ka pan sa dunya, ka sakratul maut sa leka na kapasangan ka den. Subhanallah. Astagfirullah. أستغفر الله. أستغفر الله.